Sisimiut TV-mi unnukillisaarfik isiginnaarluarisi. Pisarnertut aallakaatitsivinnguatsinni pulaartoqarluta assigiinngitsunillu sammisaqarluta aallakaatitsissaagut. Unnumannalu siulliullugu pulaartorissavarput KNAPP Sisimiuni siulittaasua Adam Dahl. Adammi tikilluarit. Qujanaq. Adammi Sisimiuni aalisartut piniartullu novembarip 21-ani ullorsiortinneqartarput, tassa ippassaq, nunattali sinnerani 15-iani ullorsiortoqartarpoq. Siullermik pilluaritsi. Qujanaq. Soormitaava Sisimiuni ullorsiortarnerup nunatta sinnerani ullorsiortarnermut sanilliullugu nikingalaartoq? Tassa qangarsuarli Sisimiormiut immaqa takutuaraannarmi angalagallaramilli, oqartarneratut utoqqaat tamakku perorsarfigisimasagut. Taava oqartarput taratsunngoq qerisaleraangata, taava namminneq novembarip 21-ani nalliuttorsiorneq aallartittarpaa. Tassa qangarsuarli taanna atuuttoq nalunanngilaq. Taava marloriarluta novembarip 15-iani atuutileqqaarmat ataatsimeersuarnerni marlunni siunnersuutigineqartut malillugit nuunnissaa ila misilittaraluarparput, sinerissami pisartut malillugit, kisianni tassa Sisimiormiut siulimernik kingornutartut taanna iperaarumanngilaat, imaluunniit iperaarumanngilarput taanna. Aalisarneq piniarnerlu nunatsinni, tassa oqallisaajuarnerpaat ilagisarpaat, oqartoqartarpormi aalisarneq piniarnerlu nunatsinni nappatigigai inuussutissarsiutillu pingaarnersarigaat. Sisimiuni taakkuninnga inuussutissarsiuteqarneq ullumikkut qanoq inissisimava? Tassa qujanartumik, tassa maannakkut saarullippassuaqarpoq. Taassuma kingunerisaanik massakkut ila inuit eqiinganerusutut ilertarput, qangaluunniit taamaappoq, ila kioskinnguaninngaanniit pisiniarfissuarnut tamaavitta malugisarparput taanna aningaasarsiorneq ataannartumik ingerlaleraangat. Tassa massakkut fabrikkerput artorsartaqattaarpoq. Ila tigusinnaasaa killeqarpoq soorunami, taanna paasilluarparput, aamma ajunngilaq. Kisianni tassa killilersuineq soorunami uatsinnut perusunnanngikkaluartoq, kisianni suliffissuup tigusinnaasaa massakkut ila ataqqivarput. Arfininngortikkut tunisisoqarneq ajoraluartoq taava ingerlanerput suli ingerlavoq taamatut. Upernaarli bunkernersorneq aallartimmat, ila aasaq qaammataani aajutisimaneqarnavianngilaq sulisussaaleqineq peqqutaalluni ilaanni uninngasartoq. Kisianni maannakkut ingerlaneq ataasiakkaanerulluni ingerlavoq, angallatinut angisuunut aammalu umiatsiaararsortunut killilersuineqaraluartoq. Adammi, tassa maannakkut Royal Greenlandip annertunerusumik maani tunitsiviusarput Sisimiuni, taavalu ukiuni arlaqalersuni aamma eqqartortuarparsi unammillerteqalertariaqartoq. Tassalu taanna piviusunngoraluttualerpoq, tassami unammillertaasussap aalisakkerivissaa taanna maannakkut sanaartorlugu aallartinneqarsimasoq takusinnaavarput. Aatsaannguaq oqaravit soorlu sulisussaaruttarneq, allallu tamakkua eqqaariarakkit, ernumanartoqarsinnaanngilaq soorlu taanna unammillertaalertussaq ingerlalerpat aamma sulisussaqarniarnikkut ajornartorsiuteqassasut, taamaalillunilu aamma tassami Royal Greenlandimi sulisussaaruttarneq ajornartorsiutaareersoq assigiinnassallugu? Assigiinngissut uaniippoq, ila maskiinat apeqqutaapput, una nutaassaq fabrikki qujanartumik toqqavissaa massakkut takusinnaavarput naammassisoq ila sissaliaraanni. Ila maskiinatigut atortorissaaruneq taanna ullumikkut apeqqutaanerpaavoq. Uani massakkut Royalip fabrikkiani maskiina ataasiinnaannguatsiarpoq. Taamaakkamilu ila sulisut tassani apeqqutaallutik. Ila uanga fabrikkip tungaanut ila oqaaseqarnissara taanna mianersuutigilaarpara. Kisianni qujanartumik Sisimiuni fabrikki massakkut marluk ila ingerlalerput. Ingerlasussanngorput, 17-imi ilimanarpoq. Pinngitsuunngivilluni nioqqutissiornikkut qaffakkiartortussaavoq. Taanna tulluusimaarnartorujussuuvoq. Pinngitsoorani taanna aalisartunut piniartunullu iluaqutaalernissatut naatsorsuutigisinnaavarput. Ullutsinni inuussutissarsiutinut taakkununnga, tassa piniarneq aalisarnerlu aamma immikkooruteqartut immaqa taaneqarsinnaammata, ila taakkua inuusuttut qanoq ullumikkut soqutigitigivaat, tassami ukiut siuliini oqartoqartaraluarpoq aamma inuussutissarsiummik tassunga soqutiginnittut ikiliartortut, massakkut pissutsit qanoq ippat? Ukiut kingulliit qulit ila kingumut qiviaraanni, ukiuni kingullerni pingasuni sisamani ila imaluunniit tallimani inuusuttut aalisartut arlalippassuit massakkut takkupput. Ila sinerissami avannaata tungaani avani maqaama kujataani kujasinnerusumi Royalip unammillerteqarfiusuni angallatit umiatsiat tamakkua pilersiortorpaat ila akilersugassat uannut nioqqaaguit. Maani taanna atunngilarput unammillerteqanngimmat suliffissuaq maani. Kisianni taamaakkaluartoq Sisimiormiut inuusuttut massakkut aalisartut arlalippassuit takkupput. Nutaat takkupput, tassa taartissagut, tulluusimaarnartorujussuuvoq massakkut taamatut saqqummernerat naak unammillertoqanngikkaluartoq maani. Kisianni tassa toqqammigut, tunngavimmigut tassa qummut aallarput aalisartut maani. Inuussutissarsiut taanna ingerlalluartuaannassappat siunissaq isigalugu sutigununa piareersimasariaqartugut, tassami piniarneq aalisarnerlu tamaasa isigalugit? Ii, nuannarivara inuusuttorpassuit ila maannakkut saqqummertut en kronimik toqqortuisinnaanertik nassaarisimavaat ila. Taamaammat una ingerlaneq ingerlassappat aalisartut taamatut aalaakkaasumik ukioq kaajallallugu ingerlassagunik pisassat taakkua tassa naammaginartumik qaffasinnerpaamut inissittariaqarput. Nunguutsisarneq ila pisassanik ukunannga nunguttoortarneq pingaartumik akilersugaqarluni angallatinut assigisaannullu. Taassuma unitsittarpaatigut ila suli ingerlanissarput ingerlaqqilluarsinnaagaluartoq. Maannakkut soorlu saarulliit eqqarsaatigalugit pisassat qaffaqqinneqarnerit sinerissami tamarmut aalisartunut nuannersorujussuarmik kinguneqartoq Takusinnaavara. Adam Dahl, Sisimiuni KNAPP-p siulittaasua, qujanaq pulaalaarsinnaagavit. Qujanaq. Pulaartussama tulliit tassaapput Inukkuluk G. Lennert aamma anaanaa Vivi G. Lennert. Inukkuluk G. Lennert tassaavoq nunatsinni taekwondoornermi pissartanngorniunnermi ajugaaqqammersoq, kiisalu qiterummik qernertumik andanimik gradueerteqqammersoq. Tamassa. Qujan. Siullermik Inukkuluk pissartanngorniunnermi ajugaalluni qanoq ippa? Nuannertorujussuuvoq imaattoq. Kuultiinnarluni nuannertorujussuuvoq, anguneqarpiarsinnaanngilaq. Kisianni aatsaarsuaq kuultiinnannginnama imaattoq misigisaq uteqqiisarpoq. Unammeriaatsinni suni unammivit? Tullimi unammivunga, tassa tulleriiaarneri eqqaamasassat tulliit. Taava aamma frikampimi unammivunga, frikampimi aqequtileriarluni pointinnanniarsarisarput aamma illersuutilerlutik. Meeqqat ugguuna kisimi eqqorseqqusaapput. Taava inersimasut niaqukkaama eqqorsinnaallutik juniorillu. Qernertumik aamma qiterummik andanimik gradueertipputit. Tassani qanoq periuseqarlutit misilitsippit? Siullermik tullissakka pingasut takilaartut misileqquaat. Taava iluatsippakka tamarmik nersualaartippungalu. Taakku iluatsinngikkaanni minusequtaasartorujussuugamik misilitsinnermi. Frikampimimi taaneqartumik misilitsippit? Aap, imaattoq. Taekwondoqatiga ilagalugu frikampimik misilitsippunga. Taavalu siunnersuutinik tunineqarlunga Liunnguaq Mingiminngaanniit. Taanna kinaava? Kalaallit Nunaanni taekwondomik eqqussisoq Nina Tanniuvoq. Tassa Grandmaster, Kalaallit Nunaannillu eqqussillugu. Taakkua periutsit taasatit assigiinngitsut marluk tulli kiisalu frikampi suunukua? Tulli tassa imaattoq. Tulleriiaarnerit eqqaamasassat aamma apeqqutaasarluni aalanerit anersaartornerlu. Inissisimaffiit eqqortut eqqorniarsarisussaallugit tulleriiaarneq malillugu. Ajornakusoortua tassani periutsinik takutitsiniarneq? Ilaatigut nalunarsisaarpoq. Kisianni iluatsittuaannangajappara. Sakkortua? Sakkortuumeerneruvoq, kisianni sakkortuumiiginnaanani, soorlu anersaalaariarluni sakkortuumik, taava anersaalaariarluni sakkortuumik, nikinnerit tamaasa. Qernertumik qiteruteqarputit, taavalu nunatsinni immaqa amerlavallaanngillat peqatigitit taamatut qiterutikkaatigisut taekwondortarnermi. Unamminiarnerni peqaternik unammisassaqartarpit? Unammisassaqartarpunga. Kisianni immaqa marlunngukkani pingasoriaannaq unammillertivinnikuuvunga. Unammisassakka uanni qitequtikinnerulaartuaannarami taava misilittaakinnerullutik. Taamaattoq. Misilittagaqarnernik nalunannginnerulaarlutik. Qanormi taava takutitsilluarniartarpit taakkununnga unammigaangavit? Soorlu arlaat imaattoq. Uattut kakkatsigippat. Taava tamaassaanga kisianni ima annerseriavissorlugu eqqornagu kisianni pointinnanniaqattaarlugu. Kisianni uanni naluneruppat. Uanni nalunerusoq imaattussaanngilara, nalunereriarmat taava sakkortuumeerfiginiagataarlugu. Balanceqartinniarsarisussaavara unammineq. Taava uanga saassussivallaarnanga aamma taanna saassussivallaarnani. Balanceqartinniarsaralugu. Taava suna periuseq takutinniarneqartarpa taamatut naleriissitsiniarnermi? Soorlu uanga saassutiinnavikkukku naligiissaarnavianngilaq. Kisianni uanga saassussilaarlunga aamma taanna saassussitilaartarlugu. Ima naligiitsilaarniassavat. Taekwondornermi timersuummi unamminerinnaq, tulliinnaq, frikamperniinnaq ilinniartitsissutaasarpa? Naamik, meeqqanik imaattartarpoq. Break test, napisaqarluni pingasunik assigiinngitsunik, sukkaniuttarlunilu. Taava juniorit inersimasut veteranillu power breakingertarput, taavalu specialteknikkit. Power breakingi tassaavoq silittut napiniarsaralugit. Taava napisinerpaaq kusanarnerpaamillu napisisoq ajugaasarluni. Taava specialteknikki portusuunik kusanartunik tukersiniarsaraluni. Ilai 2 meter 30 tungaanneertarput. Annikinaanngikkukku. Tassa tukerlugu eqqorniarsarisarpaat. Nalunngilara anaanappit timersornerni tapersersorlutit malinnaavigisaraatit. Qanorippa angajoqqaamit anaanamilluunniit tapersersorneqarneq? Imminut tatiginerulertarpunga tapersersorneqaraangama taavalu nuannertorujussuusarpoq tapersersorneqarluni. Piareersimasutut kiammernissamut misiginerulertarlunga. Taava assersuuteqarsinnaavit soorlu qanoq tapersersorlutit iliuuseqartarnersoq? Ikiortarpaanga imaattoq. Unammiaraangama holdlederiusarami imaattoq. Unammeqataasut tamaasa nakkutigalugit. Aamma ikiuisartorujussuugami. Soorlu unammileraangatta ikiortarpaatigut. Atorfissaqartitagut tammassagutsigit taassuma nalunngittuaannarpaa sumiinnersut. Vivi, illit angajoqqaatut tapersersuinerit pillugu apersulaassuakkit. Siullermik, qanorippa qitornavit massakkut angusai takullugit? Tassa qitornama tassami Inukkulu angusai eqqarsaatigalugit tulluusimaarnartartorujorujussuuvoq. Ukua angusat qanoq iliuuseqarnerup kingunerani angusaasaramik ila. Imatut asuli aggiinnarluni ajugaanerunneq ajorami. Tunuliaquterpassuaqarpoq assigiinngitsunik taama angusaqarniaraanni. Ja. Soorlu qanoq tapersersuisarpit? Tapersersuisarpunga imatut, meeqqagut Inukkuluinnaanngitsoq. Angusaqassagunik qanoq iliuuseqartariaqartut perorsarpagut soorunalimi. Taava aalajangiussaqarsimagunik arlaannik anguniagaqarlutik, ilaaniarlutik. Taava ilaannakortumik ilaannginnissaat isumagisarpagut, isumaginiartarpagut. Tassami taava piumassusaat taamatut aamma qaffassartarlugu misigisimasarpugut. Tassami arlaannik ilaaniaruit taava ilaannakortumik aamma misigisimasaratta timersuutaagaluarpat sunaluunniit sammisaagaluarpat, anguniagaqarniaraanni imaattortariaqarami. Suliniutigisariaqarami aamma nammineq taava ilaanni aamma misigisimalluta ilaa inersimasunngornermi aamma aqqusaagassaat allaanerungaanngillat. Anguniagaqarniarunik qanoq iliuuseqartariaqarput. Tapersersuinnarnagit piumaffigisarpisigit? Tassa tapersersuinnarnagit aamma piumaffiginissaa pingaarutilerujorujussuuvoq. Ilaa una taekwondo qujanartumik aamma imaattoq. Soorlu pissuserissaarnissamut, ileqqorissaarnissamut, ataqqinninnissamut tunngasorujussuuvoq. Taava Inukkulu sungiusarnermini tamakkua aqqusaartarpai. Taava aamma angerlarsimaffimmininngaanniit takornartarivallaanngilaa taama piumasaqarfigineqarsinnaaneq ilaa. Una soorlu ilaannikkooqariasaarsinnaavoq immaqa sungiusaqataat unittut kammalaatigilersimasai. Taakkua unippata piumassusaa aamma ilaannikkut apparsinnaavoq kisianni pinngitsaaliisummik sungiusariarneq ajorpoq. Siunertalik takusinnaagatsigu ajattartarparput pinngitsaaliinermut. Angajoqqaat allat qitornaminnik tapersersuiniarpata, qanoruku pitsaasumik tapersersueriaaseqarsinnaasut? Uagut nammineq inuunerinaratsigu ajornanngitsuararsuartut isigivarput ilaa. Pimoorussiniarpat tapersersugassaraarput sungiusariarfissaat eqqumaffigalugit ilagisarlugu, tassa taamaasillunga aamma holdlederinngornikuuvunga ilagisarnerani ilaa mikineraninngaanniit. Taava tapersersuineq ilagisarlugu eqquinissaa piffissamik sungiusariartuaannarnissaa pillugu aamma. Qujanaq taekwondomi angusaat pillugit, taavalu tapersersuisinnaaneq pillugit apersorsinnaagakkit. Qujan. Pulaartussama tulliat tikipparput. Emma Jensen, Qeqqata Kommuniani ukiuni 37-ni maanna sulisimasoq pulaartorissavarput. Pulaarnerani isertungaatigisimasaa sammilaassuarput. Tamassa. Qujan. Emma, Qeqqata Kommuniani sulisuulluni qanoq ittuua suliffigalugu? Nuannarisorujussuuara Qeqqata Kommuniani sulillunga. Aammami ukiorpassuit Sisimiut kommuniugallarmalli suligama. Nuannarisimagakku ukiorpassuit angusimavakka. Uanga aamma nammineq piareersaatitut paasinialaarnerni suleqatippit ilaat oqaloqatiginikuuakka. Allaffimmiukiortutut ilisarnaatitit pillugit imatut paasisaqarpunga. Ikiuukkumatuujusutit, qiimasoq, aalajaatsoq, taavalu tapersersueqatigiillaqqissoq. Suleqaterninngaanniit taamatut eqqaaneqarnerit qanoq igaajuk? Tusalinngilara aatsaat. Nuannarisorujussuuara suleqatinnut qiimasaassallunga. Ikiorusuttorujussuuvunga taavalu allaffitoqartuunissaa taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Taavalu aamma suleqatikka uannut ikiuisarneri uannut aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Ukiorpassuarni tassani sulinerni isertugaateqarsimavutit. Naak suleqatigiit akornissinni taamaakkaluarlusi? Sunaana isertugaatigisimagit? 2012-imi ningiukunnguama piumaffigisimagaanga piareersarfimmut kalaallisut ilinniaqqullunga. Taava taanna isertugaatiga piareersimasimagama aatsaat ningiukunnut anissimavara, iserfigeriarlugu, naqinnernik ilisarsisinnaananga, kalaallisullu atuarsinnaananga, qallunaatut naannersiortarpakka atuarlugit. Qanorippa taamatut oqarluni isertugaatigiunnaarlugu? Soorunami uannut annernarpoq, qianikooqaanga uannummi kanngusuutitut taanna atorsimagakku ukiorpassuit, suliffiga nuannarinermik immaqa ernumagisimagakku asoortitaanissara. Asoortitaaratarnissamut ernumaneq patsisigalugu isertuuttariaqarsimaviuk? Taamaarataannaavoq, tassami taamanikkut uanga taanna annilaagajuaannarakku. Nå, una atuarsinnaanngilaq. Allassinnaananilu. Taanna isertugaatigisariaqarsimanera. Oqarsinnaanani suleqatinut qanoq misiginarsimava? Soorunami uannut pikkunarnikoorujussuuvoq, ukiorpassuit kommunimi suligama, uannut naalliutsittarpunga. Imminut immaqa imminut kusassarlunga naluara taanna. Kisianni tassa saqqummiukkakku paasivara qanoq uannut pisariitsigisoq. Allaat suleqatinninngaanniit ikiorneqartorujussuanngorlunga USB-mi piniunneqarlunga, allassinnaallunga ikiortilerlunga. Tassa suleqatinnik oqaloqateqatsiarama paasitinneqarpunga oqarnerit iluaqutaangaatsiarsimasoq, iluallannartutut misinnarsimasoq. Oqarsiisimasutut pasitsaqqallutit utaqqisimapput. Taavalu aamma malugisinnaasimavaat oqiliallaatigigit oqarnerit. Isertuinnaraluarutta immitsinnut ajorsaannassagatta. Peqqissiminik ajorpunga ulloq manna tikillugu. Taannaqa ukiorpassuit isertugaatiga anissimagakku. Suliarni assersuutitut eqqaasaqarsinnaavit, qanoq naammassiniaasarsimavit suliakkerneqaraangavit, aporfiusarsimava taanna naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsuunerit? Soorunami aporfigisarpoq. Soorunami kukkusarpunga kisianni ujartuiuaannarpunga ajunngitsussaa, naammasserusullugu suliara. Soorlu eqqaalaarsinnaavara, nukannguara attavigisinnaasarpara, taassuma ikiorsinnaasarpaanga. Tassali isertuutigaarakku suleqatinnut naqinnernik ilisarsisinnaannginnera pillugu. Taava aamma ikiuutissarpassuit taassuma kingorna oqareeravit periarfissat takkussuupput. Knud Rasmussen Højskoliani pikkorissarneqarputit. Naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunut sammitinneqartut. Qanorippa? Pikkunaqaaq, aamma nuanneqaaq, inuttut pissarsiaqarnartorujussuuvoq assut. Ikinngutitaartorlutalu, illartarlutalu, immitsinnut illaatigilaartarpugut. Kisianni aamma piginnaaneqarlutit paasivat taakkunani aappassaani højskolernerni. Qanoruna nammineq piginnaasaqarlutit paasiviuk? Suu, tassa computerimi kursuseratta, taanna misilittagaqarfigereerakku suliffinni. Ilinniartitsisuma taanna qallunaat nunaanninngaanniit assorujussuaq pikkorinaaraminnga. Allaat siunnersorlunga Danmarkimut kursuseriarniarit, kisianni uanga suliffiga suli nuannarigakku, aallarusunnginnama. Taava taassuma kingorna sulinerni ikiuutissanik tunineqarsimavutit. Qanoq iluaqutaatigippat? Iluaqutaasorujussuuvoq uannut, allassinnaavunga ikiortilerlunga. Assut qujaffigisarpakka, taamatut ordblinditut imminut ammarama qanoq ikiorneqarsinnaatigilerlunga suliffinninngaanniit taanna qujamasuutigisarpara. Sulinerit oqinnerulerpa? Suu, sulinerit oqinnerulerpoq. Taavami naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunik allanik tusarnaartoqarlutalu isiginnaartoqaratarsinnaavugut, ilittut aamma immaqa isertuussisimasunik. Taakkununnga qanoq siunnersuutissaqarpit? Suu, inuusuttunnguit periarfissaqarput, qaa silarsuaq ammavoq, ikiuutissanik ulikkaarpoq, kanngunanngilaq, ammarlusi ilinniariarniaritsi. Qujanaq oqaluttuussinnaagatsigut sulinerit pillugu. Qujanaq illillu. Qujanaq aggersaqassinga. Tassalu Unnukillisaarfik, tulliani marlunngorpat takkuteqqikkumaarpugut, qujanaq isiginnaaravit.